So, ihr Lieben, nachdem mein letztes Video ja erstaunlich gut angekommen ist, vielen Dank nochmal, habe ich noch einmal mich bemüht, einen kleinen Reim zu bauen, diesmal zur aktuellen Situation. Mir rennen all rum, fascht 's ganze Johr, zum Schaffe, zum Feiere, mer sin doch net klor, und hocken jeden Tag an em annere Ort. Mer meent, dehääm wär's net schää, mer misst immer fort. Aber jetzt is es annerscht. Mer soll jetzt net raus, mer bleiwen all drin, gehn net aus em Haus. Da merkt mer allmählich, oh, das is ganz bequem. Ich sag der bloß eens, dehääm is dehääm. Nach eenere Woch is es aa noch ganz gut. E paar Sache nerven, mer halt noch sei Schnut. Kurz druf dann im Lade, ich such de Reis, da isch alles leer. Ja, was soll dann der Scheiß? Ah jo, nimmsch halt Nudle, gehscht ums Regal rum, da stehscht dann ganz bleed und guckscht ziemlich dumm. Bloß noch Grumbeere, die hab ich noch kriegt. Hab mei Fraa dann zum Metzger fer Lewwerworscht gschickt. Dann gibt's halt Gequellte mit Hausmacher Worscht und dazu en Schorle gege de Dorscht. Da sitzsch dann am Tisch, zufriede und natierlich mal wieder bequem, und denksch halt dann, ach, dehääm is dehääm. Dann aber langsam, da werd's aber läschtig. Die Kinner vom Daddle sin ganz iwwernächtigt. Mer denkt sich selwerscht, her, das is aber komisch. Is die Woog dann kaputt? Oder werscht langsam dranisch? Das kann doch net sei. Ich bin niemals so schwer. Ah, immer wann ich guck, is de Kielschrank fascht leer. Alla, was soll's, das kriegsch wieder nunner. Wammer so lang dehääm isch, da hat mer halt Hunger. Ich mach mer's mit Chips uf de Couch schää bequem. Ihr wissen ja schun, dehääm is dehääm. Noch gut 3 Monat, des is jetzt schun lang. 's Klopapierlager isch fascht leer uf em Gang. Ich seh bloß noch schlecht, wirk e bissel verloddert. Mein Bart und mei Hoor sin ziemlich verschmoddert. Die Hoor hängen fascht schun bis iwwer die Aache. Da rennscht der de Kopp aa mitte beim Laafe. Ah, gibt's dann so was? Wer glaubt dann des? Jetzt kriegscht an de Stern noch e richtige Bläss. Ich kreisch laut Scheiße, so richtig uf Pälzisch, von dem starke Ufprall, aber mei Stern is ganz pelzig. Kumm, bleib ruhig, des geht rum. Bleib zivilisiert, dei Fraa meint zu dir, du wärscht schlecht frisiert. Sie nimmt dann die Hoorscheer und fangt aa zu schnitze. Da derfscht du net zittere, net emol schwitze. Und dann am End hoscht de gschorene Mähn. Das is so e Frisur. Dehääm is dehääm. Wann alles vorbei is, kann mer hoffentlich bloß lache. Iwwer Klopapier, Frisure und annere Sache. Mer fahrt wieder rum, rennt de ganze Tag fort, is abgehetzt, genervt, nur noch selte am Ort und denkt sich dann manchmal, ach, wär des bequem, wär mer dann endlich mal länger dehääm.